Ne't arenen, tuk'a e jamir mab'anb'anir tz'ujpesnar mokir turer? Ay, inb'utz, b'ajxan uk'ani twa' kana'ta tuk'a e jamir mab'anb'anir tz'ujpesnar mokir turer. E jamir turer mab'anb'anir jax inte' mok xe' machi akojpa, ab'onon, yi uturb'a taka b'ajk'atir kab'ixirar. Tuk'ot ixto, tuk'ot osena e b'ijrar jamir mab'anb'anir tz'ujpesnar mokir turer? B'an tama me'yra chinam, yi tama e Iximrum, chekta inte' mok xe' ab'onon, xe' uk'ab'a coronavirus COVID-19, xe' uturb'a taka b'ajk'atir ub'ixirar tunor e pak'ab'. Twa' ixto majka tunor e ajk'untz'eyajob', turb'ana twa' machi axana e chanxantarob'. B'an ub'an e morojseyaj taka me'yra pak'ab'ob', e korpesyaj yi e ajkojpatnob', jaxob' twa' uchob' che'npa e b'ijrar ketpen tama awotot. E ketpen tama awotot uk'ajti xe' jax taka uyub'i kalok'oy tama kawotot tama e jamir xe' turb'esb'ir, tama e jamir yax machi twa' kalok'oy tama kawotot, tunor era jax twa' machi kamokran. Twa' k'apesna e coronavirus, ketpen tama awotot. Era jax inte' ojroner twa' e yokir me'ynir ira, yi e Morwa'r Ojroner Ch'orti'.